Salama' Natal. Mintu' siulu' tu napakaboro' Puang Yesu. Kaparannuan kapua te allo totemo. Belanna mentolinomo tu bisara, sia tongkon tau matamo tasisolan. Sitammuki' ullendui Renungan Harian Toraya. Allo Senin, tanggala' 25 bulan 12 taun 2023. Ilan te allo naponnoi kurrean sumanga'. Anta kala' paparayai tu kadanna Puang Matua. Ta massambayang. Kisa'ding tongan tu kaparannuan te allo Natal, sisola mintu' taummi tu umpakaraya Natal. Mendadi ba'gingki tu kadammi Puang. Pasielle'kan untarima kadammi. Sia ma'kadamokomi. Ilan sanganna Puang Yesu. Iamo Puang sia oto'na kasalamaranki. Amin. Iatu pa'basanta diala lan mai bunga'na sura' Samuel. Pasala' 1, angka bunga'na sae lako 18. Iamotu nakua, diona kadadianna Samuel. Den misa' muane dio mai Ramataim Sofim, iamotu dio mai buntu Efraim disanga Elkana, anakna Yeroham, anakna Elihu, anakna Tohu, anakna Suf, misa' to Efraim. Nda'dua tu bainena. Misa' disanga Hanna na misa' disanga Penina. Iatu Penina kianak apa iatu Hanna tae'. Tae' nasalai ke taunnoi tu tau iato sun lan mai kotana, ma'palurekke, la lao massambayang sia memala' lako Puangna mintu' ma'dandan maritik dio Silo. Inde to dio den to minanna Puang iamotu Hofni sia Pinehas, anakna dua Eli. Iato allo nanii Elkana memala', naben tu taana Penina bainena sia lako mintu'na anakna muane sia baine. Apa iatu Hanna napopanglokkon penduan tu taana. Belanna nakamasei tu Hanna moi napatamanangi Puang. Lendu' duka ia napa'dikkinna sanglentekna. La umpakarede-redei, belanna napatamanang Puang. Susi bangmo to napogau' Elkana ke taunnoi, ianna male omo rekke banuanna Puang, napallai omi tu penaanna Hanna. Naurunganni tumangi' sia tae' namorai kumande. Nakuami Elkana muanena, "E Hanna, ma'apari ammu tumangi'ra? Sia ma'apari ammu manokara kumande? Sia apara bannangna anna masussara penaammu? Tang mandu losongra'ka te lako kalemu, na iatu pia muane sangpulo?" Iatonna mangkamo tu tau kumande sia mangiru' dio Silo, ke'de'mi tu Hanna. Na iatu to minaa Eli unno'ko' dao kadera sikandappi' ampang banuanna Puang. Belanna tarru' masussa tu penaanna, mengkamoyami lako Puang, anna unnade-ade tumangi'. Mangallonanmi nakua, "O Puangna mintu' ma'dandan maritik, iake ma'dinni mitiro tu kamaparrisanna taummi, sia mikilalaina' sia tae' mipaboko'i penaa tu taummi, sangadinna la mikamaseina' misa' pia muane, manassa la kusorong lako Puang lan mintu' allo katuoanna, sia tae' nala urrumbui piso peku'ku' tu ulunna." Tonna masaimo massambayang dio olona Puang, napemarangami Eli tu pudukna. Belanna ma'kada lan bang penaanna tu Hanna, pudukna bangri tu ma'nemu-nemu. Apa tae' dirangi tu kadanna. Iamoto anna sangai Eli malango. Nakuami Eli lako, "Sangapa bangporoko la susi to malango? Torroi opi tu kamalangoammu." Apa mebali tu Hanna, nakua, "Tae' nasusi to, o Tuang. Sangadinna aku te misa' to tarru' mapa'dik. Tae' angku iru' uai anggoro' ba'tu diiru'na tu melangona, sangadinna umbarrakanna' mintu' apa lan penaangku dio olona Puang. Da' nasangai Tuang kumua to sala' kedona'. Apa dio kaselangangku sia kamapa'dikanna penaangku, iamoto angku masai kadake ma'kada-kada. Mebalimi tu Eli nakua, "Male marampa'moko, na kamenombannamora to Israel ungkamaseangko tu apa mupalaku lako kalena." Nakuami Hanna, "Podomi tontong ungkamaseina'." Mangkato malemi tu baine iato anna kumande sule, sia tae'mo narondon tu lindona. Amin. La tanannung tu kadanna Puang Matua lan panglisuan kada, tae' tu balle dio olona Puang. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, lan simisa'-misa' tondok tonna dolona, inang den bang to mai kabiasaan tu mendadimo atoran tang la bisa dilendai moi rakanna megasai sia mepa'dikki. Lan kabiasaanna to Israel tonna dolona, iate mai baine ke mendapo'mi anna tae' anakna, manassa misa' kamagasan kapua, belanna la narua petelle sia pelo'bo dio mai to buda lan tondok. Senga'mi to la sisayuran mana'. Iamoto anna dieloran tu muane umpada'dua bainena, belanna iatu baine misa'na tae' anna sipadadian bati' ba'tu tamanang. Iamote tu umpa'dikki Hanna. Tangia manna mapa'dik belanna dipada'dua, sangadinna mukkun bang natelle sia napakarede-rede sanglentekna iamotu Penina. Sitonganna mandu napakaboro' muanena tu Hanna iamotu Elkana. Iamoto anna tontong bang umpakatanai. Apa butung tae' natandai Elkana kumua tae'ra anna ia manna napopa'dik Hanna tu katamananganna, sangadinna ia duka tu petellena Penina, belanna iatu Penina sipadadian ia bati' Elkana. Mukkun sia mapa'di' nasa'ding tu Hanna, apa samukkun-mukkunna duka parruk massambayang. Iamoto anna sangai tominaa Eli malango belanna mukkun massambayang situang unnade-ade. Iake tangnga' tolino inang la disanga tae'mo gai'na tu passambayanganna, moi apa-apa napogau', belanna inang Puang Matua umpatamanangi. Apa iamote tu nakatappa'i Hanna kumua belanna Puang umpatamanangi, Puang Matua duka tu kuasa la ungkamaseanni anak. Buanna kamengkaolanna Hanna napebali Puang sae lako undadian misa' pia muane tu nasangai Samuel. Belanna nakua, iamote kupalaku lako Puang. Umpakaraya kadadianna Puang Yesu umpamanassangki' kamanapparan kumua iatu pangallu'na Puang Matua diona kasalamaran bu'tumo. Iamo digente' arrang kalle-kallean mangarrang lan kamalillinan, la nanai bu'tu kamarampasan lako to nakaelo. Salama' Natal. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, diona tu kareba kaparannuan allo Natal, tu umpellambi'kan te allo totemo. Iamo kada la umpamatoto'kan ma'patongan sia ma'rannuan mati' kalemi. Sisola rapungki sia ilan te kasipulungan, ma'kurre sumanga'kan diona mintu' pa'kaboro' sia kamasokanammi, o Puang. Anta'kan sia karitutuikan umbattuananni sia umpakaleleanni tu kaparannuan allo Natal. Ilan sanganna Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kurre sumanga'.